Unnuk manna arnat arsarlutik VM-imut angunnerat sammisassatsinni ilaavoq. Inuusuttut atuakkiortunngorumaarsinnaasut pikkorissaqqammernerat inersimasullumi pikkorissarnissaat paasiniaaffigissavarput. Narsami pinaveersaartitsinermik suliaqarneq sammiumaarparput aamma tamanna pillugu oqaloqatissatta aappaata Vittup Vitus Nielsenip ippassaq inuusuttunut pisoqateqarnermini 21.000-it missaannik alloriarsimalluni oqaatigaa. Illeq ullumi marlunngornermi juunip 13-ianni aallartippoq. Ilaa juunip taamaalinera ilumut silannguattaani immaqa arajutsisimagaa. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnernut nunatsinni arnat peqataasussanngornerat arajutsineqarsimagunanngilaq. Unnuk manna pulaartoraagut angunniunnermi peqataasut marluk, tamassa Ivana Holm aammalu Andrea Heilmann. Qujanaq. Siullermik pilluangaaritsi. Atagu sapaatiummat ajugaallusi unamminissinnit kingumullu qivialaarnermi ilalik ilanngutassiaq Noah Mølgaardip suliaa takulaaqqaariartigu. Utaqqiluugaq, tassalu VM-imut anngunneq sapaatiummat pisoq iserfigilersinnagu piffissaq ukiunik 23-nik kinguartilaarparput. Brasiliamiippugut, Amerika Avannarleq kujallerlu ataatsimut anngunniutaqallarmata ukioq 2000 naalersoq VM-imut anngunniutoqarpoq. Kalaallit taamanikkut aatsaat aappassaa anngunniuteqataapput. Tupaallaatigineqartumik Argentina ajugaaffigereerlugu pingajuattut kalaallit inissinnermikkut VM-imut siullerpaamik anngupput. Tassa ajugaallita nuannaaqaagut, ilaatigut qiasarpugut, qialaartarpugut, tassa misigisaq pikkunarnermut assut, tassa ajugaaffigalugit taakkua Argentinamiut. Decembarip qaammataa 2001 VM-ip naggataarneqarnerani inuiattut tuteqinarsuupput atorneqartunut ilaavoq. Taamani nunat assammik arsarnermi pissaanilissuit kalaallit unammivaat, assersuutigalugu Rusland. Maanna Ukrainemi sorsuttoqarnera pissutigalugu nunat tamalaat unammineranni peqataaqqusaanngitsoq. Decembarip qulingiluaat 2001 kalaallit arnat VM-ip naggataarneqarnerani naggataajugallartumik unammipput. Ukiut 22 utaqqeriillartugullu sapaat juunip aqqarnat Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimmi nuannannersuaqarpoq. Finaali naligiiffioqisoq naammassilluinnalersoq aatsaat isiginnaartut arsartullumi nuannallutik nilliasinnaanngorput. Angisuuminngooq sinnattugaqaraanni aamma piviusunngortarpoq. VM-imut anguteqqinnissaq siunertaralugu suliniut 2017-imi aallartippoq. Taamanilu siunniunneqarpoq kalaallit arnat 2023-mi VM-imut angukkumaartut. Assammik arsarnermi nunarsuarmi nunat kakkannerpaat 32 novembarip naaneraniit decembarip qeqqanut Skandinaviami katersuutilillarpata inuiattut tuteqinarsuupput appineqartunut ilaajumaarpoq. Ja, haatungutak. Haluulaarallarlakkit. Unnuk manna marluugatta. Aap, ja, assigiinngitsut pissutigalugit. Tassa taamaalluinnarpoq. Ja, qaa apersuilaarniarlangami. Ivana Holm, illit apereqqaassagakkit. Aatsaannguaq takuarput, tassa arnat assammik arsartartut sivisinnerusumik unammisartut taava ullumikkut tikillugu taava annguppusi, pilluaritsi. Tassa taanna imaannaanngitsutut. Naligassaagami ajugaallusi paasigassiuk illit qanoq misigaat? Assut misigisaq pikkunartorujussuuvoq, qanoq ukiorpakuluunniit angerusunnikuusara angillugu oqiliallannarluni, assut tupinnartumik oqiliallannarluni sakkortulluni, misigissutsit sorparujussuuvoq tamarmik ataatsikkut piginarpoq. Aamma unammisarfimmiikkassi inuppassuit nipiliorlutillu, inuppassuullutillu. Aamma taanna marloriaammik qamuuna misigititsisimassaaq. Taakku pikkunarnerpaap illersuisagut. Qanoq nukissaqartitseqaat. Taakkua qujassutissaqarfigeqaat. Tine Iklimi. Andrea, illit qanoq misigivit? Minutsimik tassani paasigassiuk, tassa ajugaallusi VM-eriartussanngorlusi. Misigisaq tupinnaqaaq. Ukiorpassuit Ivana oqarneratut, ukiorpassuit taanna anguniagaq anguniarnikuullugu ima dommerit siggarmat oqiliannarluni, tupinnarluni, nuannerluni, misigisarpassuit ataatsikkut aniallutik. Nuanningaarmat. Uku aamma takutitassaat aallartikkamik arnat 2001-imi VM-erni. Ukiorpakuluunniit aamma ila uagutsinnut arlaannik oqaannavittarami soorlu uagut VM-ernikuuvugut. Kiisami uagut aamma oqarsinnaanngorpugut uagut aamma. Ja. VM-ilerluta. Ja, aappi. Imaattoq. Isiginnaarlusi halvlejsiullu naammat, kinguninngua Canada siualaarmat uummataaruppunga, ajortippunga. Ilissi qanoq ippisi tassani? Eqqissisimaniarpugut. Uanga kingualaaraangatta pingaartorujussuusarpoq eqqarsannginnissaq, tassa ajersalerpugut. Kinguaritta suli assoruutissaavugut. Qanoq imatut immaqa, ja, ulapinnarnerulaartaraluarpoq kisianni uniinnarneq ajorpugut. Ja. Aana, sulisukataartarpoq. Isumaqatigiit, eqqartueqatigiinnikuulluta una unammineq kingulleq pikkunarsinnaasoq, allaanerusinnaasoq unamminitsinniit siulianiit. Taava kisianni piareersimassalluta, sukataaginnaavissalluta dommerip siggarnissaata tungaanut. Taamaattumik kingualaaratta tassani suli piniinnarpugut, suli upperalugu tunniutiinnarumanatalu ingerlavugut. Aamma malinnaaffigalusi unammisasi inuttoorsuugami, millionilikkaanik inullit, taava uagut nunatsinni 56.000 missaannaani inoqarluta. Tamakkua unammisasi qanoq unammillugu ippat? Qanoq tassami soorunami isumaqatigiissuteqarsimassaasi imatullu unammissaasi. Kisianni nalunagu ukua tunuliaqutaqarlutik inupparpassuit unammigisi nunat misilittagallit tamakkua. Qanoq tamanna misiginarpa? Tulluusimaarnaqaaq. Kisianni aamma nalunngilarput qanoq. Uagut uku nunat inupparujussuarninngaannit aggeraluartut kisianni uagut tapersersorneqarnerpaavugut, soorlu tikittakkagut taakkua, Mexicomiikkatta illersuisoqarpiaavinngitsut, USA-miikkatta ingerlaannaq inuit ikittuarakassiit, uagut tulluusimaarnaqaaq taama ikitsigaluarluta aamma ataqatigiitsigisinnaagatta kalaallit. Tassa apeqqutaaqaaq isiginnaartoqarluni illersuisunik, aat, nilliasartunik nuannaartartunik. Ja. Aat. Assut apeqqutaarujussuarput, annertoorujussuarmik nukinnik tunisipput. Upperinnillutik, nersualaarinnillutik, illersuillutik taamatut. Tunniussinera annertoorujussuuvoq uagutsinnut. Isumaqangaarlunilu. Ivana, anguniunnermi kampini assigiinngitsuni suna ilinnut oqimaakkujunnerpaajusimava? Assut tamarmik assigiinneq ajorput kampi. Soorunami finaali una sakkortunerpaavoq. Uku unamminerit siuliini arsarluartorujussuuvugut. Taava finaaleratta taanna arsariaasertigivallaannginnatsigit, taanna sakkortuvoq. Ja. Ilinnummi? Aamma taanna unammineq kingulleq. Ja. Canadamiu målmandi ajornaqaaq ulloq taanna arsarluarniarluni aalajangersimagami assorsuaq pititsilaavissorpoq. Soorunalimi aamma tamarmik taava kisianni. Taanna. Aamma malinnaalluni assammik arsartuni aalajangersimasumiguna aamma assammik arsartartut periuseqartartut. Soorlu aamma isiginnaartuulluni sungiusaasut nassuiaataat tusaasinnaanagu. Imatut ilitsersuerpasittaq ugguuna aqqutissaq, ugguuna aqqutissaq, ugguuna aqqutissaq. Taamaattorpassuaqarami assammik arsarneq. Tassaniuna sunik isumaqatigiinniartartusi qanoq pisoqarnissaanik. Soorlu assersuutigalugu imaluunniit ugguuna arpariaruit taava aapparpit tassunga ilitsersuiaat tunissavaatit isertitsissaatit. Taamatut oqaluttoqartartoq. Assigiinneq ajorpoq, ja. Tassa håndbold taamaattorujussuuvoq, systeminik taasarpagut taakkua inisseeriaat. Apeqqutaasarpoq akeqqagut qanoq inissisimanersut, qanoq assersuinersut taava sungiusaasut taakkua qangarujussuarlu piareersarnikuuagut. Nalunngereerpagut sunaanersut, ilaanni allanngulaartarpoq soorunami kisianni, ja. Taakku aamma ajugaatitsisuupput. Ja. Ja. Aamma naammassereermat ullumikkut oqaatigineqarpoq sungiusaasussinninngaanniit imatut oqartoqarpoq, VM-ertoqarpat, taava unammissassarivasi nunat qangali unammisartut, misilittagalissuit. Taava nunatsinninngaanniit unammisartut siumut isigalugu eqqarsartut inissikkumaarput siullerpaat akornanniunngilaq kisianni kingullerpaat akornanni. Taama oqarami. Taava tassani imatut naatsorsuutigineqassasoq tassani inissinnissinni arlaannut nunanut ajugaasinnaagussi siuariarnertut isigineqassasoq. Taama oqaluffigitereerpisi? Immaqa aamma nammineq nalunngipajaareerparput taanna. Uku nunat arsartartui nunarsuarmi qanoq, assammik arsallaqqinnerpaapput. Aap. Ja, assammik arsarneq inuussutigivaat. Uagut taama inissisimanngilagut maani Kalaallit Nunaanni suli. Qanoq. Tassa tamanna eqqarsaatigigaanni ilissi inuussutissarsiutiginngikkaluarlugu saniatigut suliffeqartusi. Taava taakkua inuussutissarsiutigalugu unammisussanngorassigit. Kisianni akornanni unammisussanngorlusi. Tassa taanna angusarsi torrassuaq ajunngilluinnarpoq. Tassa tulluusimaarutigeqaarput aamma uagut. Pikkunaq. Ila. Assut. Suliuna aamma imaat tunniarsarilaartugut, ila immaqa misigisat una kiisami anngulluta, imaat tupinnarnikuunermik unammersuaqattaarnikuulluta unammereeraangatta suli timerput aalassaqangaarmat ilaanni sininsapilertarluta. Aat kiisami una tukkiartortugut. Aap. Taamaassagami. Tassa paasitinneqarpunga timersortulerisuninngaanniit 2017-imili sungiusaasorsi Johannes Groth oqarsimasorooq 2023 VM-imi ilanngutissaasi. Tassami ilaassaasi. Tassa anguarsi 17-imili taama oqarsimammat ukiut qassit, arfinillit. Qanoq utaqqikatannaveersaarneq atortariaqartarsimassavarsi. Aap. Antare. Ja, utaqqikatannaveersaarneq taavalu nalunagu suna anguniagaq angorusunnerlugu sungiusarnerpassuit ingerlattarlugu upperiinnarnissaa taanna angorusutaa angunissaanut. Utaqqikatannanngilaq. Ja. Tunniutiinnarnata nalunnginnatsigu sumunngarnerluta. Ja. Aappi. Aammami 21 finalimut annguppusi. Ila. Kisianni ajorsarlusi. Ukiuni taakkunani misigissutsit assigiinngitsut soorlu 19-imi bronze, 21-mi suna? Sølvi. Qanoq assigiinngissimasaqaat taavalu ippassaanik, ja. Anngullusi. Qanoq ippat misigissutsit assigiinngitsut taakku? Tamarmik assigiinngillat, tamarmik immikkut oqaluttuassartaqarput immikkuullarissumik. Nuannaarpugut anguniakkagut taamatut angoqqissaarsimagatsigit. Kingumut eqqarsaatigalugu tupinnalaaqaaq taamatut ingerlalluartigisimagatta. Kisianni aamma sungiusarnerpassuupput. Tunuliaquttagullu aamma uku sungiusaasugut. Kattuffimmi aamma tapersersuisut. Sponsorit. Taavalu. Sooqataaq. Ila. Taavalu juulimi una makitsoqartussaasoq. Puljami sorlermiissanerlusi holdeqarpa imaat unammerusunngisassinnik imaluunniit unammerusutassinnik? Uanga norski pikkigisarnermi taakkuuna pikkusuppakka. Holtertartsin torraginerpaasik. Tassami pitsaanerpaassuit. Ila. Uangalu. Norski. Pissanganassaaq. Ila uanga utaqqikata. Kisianni tassami novembari naappat decembarip aallartilaarpoq tassa VM ingerlattussaavoq. Tungaanut qanoq pissavisi? Aamma issiaannarnaviannginnasi. Tassa. Suli inissiffaarinngillat qaqugukkut ataatsimoorneq, aamma aatsaat ippassaannaq naammassigatta suli inissinngillat soorlu qaqugu ataatsimoorlutik sungiusassat, qaqugu unammeqatigiissut, kisianni nammineq ataasiakkaarluta sungiusarneq tassa aallarteqqilereerpugut. Ja. Allannguuteqanngilaq taanna suli sukataasuugut. Aappi. Tassa naapikkusunngisassinnimmi peqarpa? Kikkut kisianni pitsaanerpaarpaat ila. Naapikkusuppasi. Assikua taama eqqarsanngilanga. Uanga aamma taama eqqarsanngilanga. Aamma una qanoruna isiginiarneqartarami ila unammisut ataasiakkaarlutik ila mikisunnguusarput angisoorsuusarlutik. Eqqarsaatigalugu una arlarsi isertitseriassaguni angisoorsuusaaguni tamakku nunat allaminngaanniit takisoorsuusaramik. Tamakkua unammereernikuusaangajaarsuit. Tassa tamakkua unammisareernikuuagut aamma qanoq. Soorlu Mexicokkunni aamma Cubami aamma angipput. Uagut angisuunngilagut, taamaammat sakkerinngilarput imatut annertuumik avataaninngaanniit mooleriaqattaarneq soorlu. Pulaniarnertaaq qaangerumaarparput arlaat kikkuinnarput angisoorujussuit saneqqullugit. Soorlu avataaninngaanniit isertitseriarsinnaakkussi, saneraaninngaanniit isertitseriarsinnaakkussi. Tassa sakkissat atissavarput. Ja. Tassa taanna immaqa ineriartortissavarsi. Ilaana. Imaat, naggaterpiaatigut, qanoruna sungiusaasussi oqarfigigaasi minutsit kingullerpaaq tassani, målimik ataatsimik siuaqqasusi. Qanoruna periuseqassanersusi, qanoruna oqarfigigaasi. Anders Friisip. Eqqaamavisi? Imaattoq. Immaqa takusinnaallugu sumi pitsaanerunersoq mooleriarutta, nassuiaappaatigut systemit suna ingerlatissaneripput. Taava Ivalu ikani kisimiitsillugu aalajangertussanngorlugu susinnaanersoq, qujanartumik taava kusanavissumik pulariarluni isertitsigami målimik marlunnik siuartilluta. Unnuk taanna suisi? Ajugaagassi. Nuannaarpugut. Ja, ja. Taavalu qujaniarluta ukununnga kajumissutsiminnik nammineq ikiuuttunut aaqqissuisunut qujaffigiartorpagut aaqqissuisimallutik. Qanormi naggaterpiaatigut aperereersorsuullunga, kisianni inuunissinnut, ulluinnarni inuunissinnut håndboldi qanoq initutigaa? Døgni 24-nik tiimeqariarami. Taakkua ilaanni qassit tiimit håndboldiuppat? Ima initoorujussuuvoq ulluinnatsinni, uagutsinnut initoorujussuuvoq, sapaatip akunneri pingasoriarluta håndboldertarpugut, saniatigullu aamma taamatut soorlu landsholdimiissagutta saniatigut aamma nukkassartarpugut tiimerpaaluit, minnerpaamik sapaatip akunneri pingasoriaq. Ullutsinni qanoq. Ullugut tulluarsartarpagut taakku timersorfissagut. Qanoq. Ileerarlik. Uani sussuunga, sungiusassuunga, taava soorlu uannereriissuunga, soorlu initoorujorujussuuvoq. Ja. Tassa suli ingerlatissallugu. Ja. Ulluinnarni taamaattoq. Ja. Pingaartumik massakkut. Ja. Tassa. Ja. Uanga peqquttaa unaana, taassuma VM-ernersi tungaanut taava qanoq pilersaaruteqarpisi, katersuuttassavisi, aamma nunanut allanut unammiartortassavisi, qanoq pilersaaruteqarnersi ilissi nalunngilisiuk massakkut? Suli massakkumuugallaq nalugallarparput qanoq pilersaaruteqassanerluta, kisianni sungiusaasut taakkua eqqartorpaat, piareersaleruttorput immaqa qanoq, qasseriarluta sumilu kateriikkumaarnerluta. Aamma eqqarsaatigalugu tassa ineriartortuarama aamma unammisarneq, tassa sineriammi aamma assammik arsarnermut klubbeqartiterpoq, aamma Nuummi klubbeqartiterpoq. Sineriammi, Nuummiillusi ilissi sineriammi klubbini unammisarnersi qanoq sungiusaatigisivisiuk, sakkortusaatigisivisiuk, soorlu nikinganera, arlaatigut Nuummiit pikkorissorujussuit taava sineriammiittut kingulliullutik. Taamatut misigisaqartarpisi? Unammerpiarneq ajoratsigit qanoq. Sunniuteqarpallaarneq ajorput ajoraluartumik. Uku sineriammiit. Ukiumut ataasiaannaq GM-ertaratta tassanilu kampit ikittuarakasiisarlutik. Annertuumik pissarsiaqarfigineq ajorparput taakku ajoraluartumik. Qanoq. Aamma una eqqarsaatigalugu, ja, inukitsunnguugatta taava soorlu taartissamaatit ikinnerusarlutik inukitsuni. Taava millionikkaat inulinni taartissamaatit amerlanerusarlutik. Ilissi unammeqatigiinnissinni arlarsi ajoquserpat. Taava arlaat taartissat imaasiallu taanna nalileqarsinnaaneq taamaattartoruna aamma. Soorlu taartissamaatit amerlanerit. Massakkut amerlalaartukasiuvugut, protoniittut, atassam. Toqqagaasinnaasut arlaliuvugut, amerlalaartukasiuvugut, aamma massakkut inuusuttuaqqat. Tunniusimanermik, jo, listimiipput immaqa 26-iulluta. Taavalu qassit toqqagaasarpat 16-it, 18-it, taartissaqarluarpoq. Ja. Ilissi aamma peqataasimassuusi sinerissami tamakkuninnga ilaa, arsarnermut soqutigisallit. Aa, uanga aamma taakkutut ikkusuppunga. Peqarsimassooq, illoqarfinni assigiinngitsuninngaanneerpusi ila. Peqarsimassooq immaqa aamma illoqarfissinni. Uanga aamma taamatut malinniarpakka. Ja, ja. Tusartarpisi? Meeqqat. Ja. Meeqqat taakku, taakku. Ja. Tassa arnat arsarluni nunarsuarmi pissartanngorniunnernut peqataasussat ilaat marluk Ivana Holm aamma Andrea Heilmann. Maani pulaarsinnaagassi qujanarujussuaq, nuanneqaasi aamma ingerlalluarisi. Uagut aamma ukioru pissangangaarluta malinnaaffigissavassi. Qujanaq pulaarsinnaagassi. Taava massakkut pulaartugut paarlaatilaassapput. Tassami atuakkiornermut tunngasut Allatta massakkut sammissagatsigu. Ja, tassa pulaartutta tullii massakkut inissipput. Aluu. Tikilluaritsi. Qujan, qujan. Tassa Allatta taamatut taaguuserlugu nunatsinni inuusuttut atuakkiortunngorumaarsinnaasut pikkorissartinneqarput. Ukioq manna inuusuttunut pikkorissaanerup ilaa naammassereerpoq. Taavalu aggustimi inersimasut pikkorissarneqassallutik, Maannguaq ilaa. Ja, inersimasunut tunniussivissat killilerititaat aggustip naanerani. Aa. Ja. Okay. Tassa Allatta nunani avannarlerni piorsarsimassutsikkut attaveqaatip Napap ukiorpaalunni ingerlassimavaa, maannali aamma kalaallit atuakkiortut akuulerput. Allatta pillugu oqaloqatigiinnissatsinnut pulaartoraagut Nia Liannguaq Simigaq, haluu. Haluu. Tassa illit pikkorissaqataasimavutit. Taavalu aamma pikkorissarnermi aqqutissiueqataasoq Maannguaq Rosing, Napami pisussat aaqqissorneqarnissaannut tamakkununnga tunngasunut sulialik, ilaa. Ja. Tikilluarit tamassi. Qujanaq. Qujan. Nia Liannguaq, atuakkiortorsuanngussamaarpit? Asuki. Taamarsuaq imatut pilersaarutigivallaanngilara, tassami naluara. Ja. Kisiannimi, ii, soqutigisarisimagakku Allattamut peqataasimavutit. Suu. Qangalili soorlu qanoq soqutiginninnerit malugisimavigit? Meeqqat atuarfianniillunga pikkoriffigalugu qangama. Ja. Soorlu allannermik pikkoriffeqarlutit paasisimavit? Ja. Maannguaq Rosing, Napaminngaanneerputit, Allattap siunertaa immaqa naatsumik oqaluttuarilaarsinnaasuugukku. Suu. Tassa kalaallit atuakkiortut suleqatiginikuuagut projekti aallartisarnissaanut. Allatta pingajussaarpoq. Aa, naagu, sisamassaarpaa. Qassiuama. Ja. Aa, ja. Arlaleriarluni ingerlanneqarnikuuvoq. Taava imaattoq. Soorlu Niviaq Korneliussen Allattaminngaanniit saqqummernikuuvoq. Sørine Steenholdt, Pivinnguaq Mørch. Taavalu pikkorissaaqataasut ilaat Paninnguaq Boesen Sisimiuneersoq. Aamma allannermik allannerup silarsuanut puttunnikuupput. Takuat, massakkut tusaamasagut atuakkiortut inuusuttut. Torrak. Aamma kalaallit atuakkiortut Napalu sooruna suleqatigiippat? Taanna akisinnaanngilara ajoraluartumik imaattoq. Projekti aallarteqqaarmat Napamiinnginnama. Taava aatsaat ingerlallualereersoq sulilernikuullunga. Kisianni allattap siunertarivaa atuakkiornermik soqutiginninneq annertusarniarlugu projekti aallartisarnikuuvoq. Tassami, aamma Napalu kalaallit atuakkiortullu arlaatigut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissiorsimappata suna tassani anguniagassat eqqarsaatigineqarpa? Immaqa qanoq suleqatigiilluni aamma qanoq angusat annertunerusinnaammata. Immaqa taanna siunertarinerullugu kalaallit atuakkiortut suleqatigivagut. Qanormi illit taava misigisaqarfigiuk ukua pikkorissartakkat? Arlaatigut pissarsisimassagunik soorunami aamma ilissi oqarfigisimassat qujanaq peqataagatta ugguuna pissarsivugut. Tamakkua oqaatsit ilissi tusaatissatut tigusarpisi taama oqartarnerattut. Taava kingornagut siunissami atoqqissallugit arlaatigut siunniarnissinni. Taama inerisaavissi Napami? Ja. Tassa eqqartulernikuuarput tulliani allattaqarpat suut pitsanngorsarnerusinnaanerlugit. Uterfigissavassi erniinnannguaq, isiginnaagaqalaassagatta. Tassa atuakkiornerup inuunermut iluaqutaasinnaanera Qaqortormiup atuakkamik saqqummersitallip oqaatigaa. Inuunermi tujorminarsinnaasunik nalaataqarsimagaanni inuunerup sinnerani aliasunnissaq takorloorneqarsinnaasaraluarluni tamanna taamaanngitsoq atuakkiortup taassuma oqaatigaa. 2004-mi. Atuagaq una Naja Ottesen Knudsenip 2004-mi saqqummersitaraa. Meerannguanik marlunnik annaasaqareernermi kingorna. Atuakkiorneqalerami qanoq iliorpamita. Qulequtaliisimagaangama. Taava qulequtaq taassuma imarisaa allallugu aallartittarpara. Eqqaamasakka malillugit imminut aallaavigalugit nukissaqaraangama allattarpakka. Taava misigissutsinni aamma aallartitsisarami ilaa allaaserisakka uannorpiaq tunngagamik. Atuakkiorami misigissutsit qaffakaatsittarsimavai. Kisianni aamma immaqa pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu suliaq taanna allaaserinerani. Kingumut uteqqinninni aamma misigissutsit suliareqqikkakkit. Taamaalilluni qaqisinnaanngorlunga. Taanna soqutiginartortarivaa. Atuagarmi una inunnut tunniussaqaatigilluarsimavaa. Atuakkiarneq iluaqutaasorujussuuvoq, imarisaa imaannaanngikkaluarluni ilinniarfigivara aamma inuttut ingerlaqqinnissannut. Aammalu inuit allat soorlu nalaataqarsimasut tunisinnaanngorlugit. Atuakkatigut aamma inuulluaqqussititaqarami. Aamma aajuna pingaarutilik takusinnaasara inuulluaqqunikuusimavakka meeqqat uani atuakkami. Naak meerannguanik annaasaqareernermi kingorna aliasukkaluaqaluni inuunera ajunngitsumik ingerlaqqissimavoq. Uanga nammineerlunga imaaternikuugakku, ernumaginikuugakku, inuuneq naallugu aliasissasoralunga. Kisianni aamma ullumikkut ingerlaqqissimanerat ukiut taakkunani takusinnaallugu qanoq aamma anniaat katsersaataanera ullumikkut mumissimatigisoq. Tassa anniaat katsersaataanera atorlugu ingerlaqqittoqarsinnaasoq peqqilluni. Atuagaq atuarlugu imarisaa piviusumiittorujussuugami, uannut tunngasorujussuugami, kisianni aamma tassuunartaatut takusinnaavara kisimiinnanga. Ilaa, kisimiinngitsuuvoq taamatut nalaataqarsimanitsinni atuakkat saqqummernerani. Naggataatigut atuakkiornissaminnik eqqarsaateqartunut Naajap ima siunnersorumavai. Piareersimanissaq atuakkap imarisaa sunaanera aammalu allaaserinerani oqaaseqatigiit immaqaluunniit imarisaata qanoq pingaaruteqartiginera atuartussamut ilaa tigusisussamut soqutiginartuunissaa imarisaa paasiuminarnissaa aammalu soorlu assiliartaliisinnaanissaa sunaana saqqummiiniariga, sunaana atuakkami tunniiniariga assiliartalerlugu. Misigisani imaaterput. Tungutaq sunaaffa Naja Ottosen Knudsenip eqqartugaa atuagaq taanna illit suleqataaffigisimagit. Ja, ilaa? Aap, taamaappoq. Eqqaamagigaanni Ipissimi taakku innarluutillit qanoruna massakkut Tilioqsup ilaa siulia. Ipissimi. Tassani aatsaannguaq ilanngutassiami ima atuakkiaq apuussimagami. Taava qanoq saqqummersissallugu, imaat, qanoq isaaserlugu nalulersimagaa atuakkiorfikkut tamakkua itigarfigisarsimagamikku saqqummersinniaraluarlugu taanna atuagaq. Taanna eqqarsaatigiinnartillugu ilaannikkut atuakkiortunngorumaartussani eqqarsaatigisariaqartarama aamma saqqummersitsisarput suna atorlugu saqqummersitsissaanga. Atuakkiorniartut arlallit tamanna uniffigisaramikku saqqummersitsisarput suna aqqutigalugu saqqummersitsissaanga, qanoq akeqassava, qanoq iliortoqassava. Atuakkiorfeerunnikuuvugut. Qanoq atuakkanik saqqummersitsisarfiit qassinngorpat? Ilaa, immaqa marluk. Tassa amerlanngillat. Aamma saqqummersitsisarneq akisusarami aamma pitsaassutsit eqqarsaatigissagaanni atuakkianik saqqummersitsiniartut piginnaaneqartariaqarami oqaaseqatigiiliullaqqillutik aamma assilialiullaqqillutik. Taamaammat una NAPA-mi pikkorissaasoqartartoq tamanna siunertaralugu. Ilaa taamaappoq. Ja, aap. Aappi. Tassa oqaaseqatigiiliorneq, paasinartuliorneq, tassa taanna aamma tikikkusullugu. Nialliannguaq Simigaq. Taamatut paasinartuliornissaq pikkoriffigaajuk, imaluunniit qanoq atuaqattaarlugit, qanortoq una iliorlakka taamaappa? Oqaaseqatigiit qupperneq. Ajornanngitsunnguuvoq tassami. Ja, atuakkiornialerama eqqarsaatigivara qanoq aallartissanerlunga soorlu. Suminngaanniit aallartissuunga soorlu. Taamatut. Aa, ja. Qanorma tunngaveqarlunga taamatut. Aa, ja. Taava qanoq ilillutit paasiviuk, qanoq aallartissanerlutit? Paasereersimasoralu. Soorlu qanorma. Uanga atuakkiara atisaarniarfiugami. Taava atisaarniarfimmi sussappat taakkua assutissavakka soorlu. Inississorujoorami tulleriissaarlunga. Aa, ja. Ima, taamatut soorlu oqarputit atisaarniarfik. Amerlasoorpassuit ukua soorlu ersinartulersaarutit qiiaamminartunik imallit aamma saqqummertartut illit taakkua qaninngilatit. Paasinngitsoorpakka. Ersinartuliorusunngilatit. Imaassinnaavoq immaqa aamma niuertarfik taanna ersinaruttoq. Ja, ersinartoqarpoq. Ja. Tassa aamma Stine eqqarsaatigunarpoq ila atuakkiussagaanni atuakkiami sammineqartussaanerit. Taava aamma nunatsinni ersitartut tamakku atuakkiat soqutigineqartartorujussuupput. Kisianni aamma allanut samminnitsoq, quianartut imaluunniit piviusulersaarutit inuunermut sammisut, tassa periarfissarpassuaqarami atuakkiornermut sammineqarsinnaasut. Tamakkua pikkorissaaniaraangassi ilissi, tamakkua aamma qiviartarpasi ukununnga pikkorissartut uku sammitissavut. Taama aamma pisoqartarpa? Ja, tassa Allatta tamarmik temaqarput. Soorlu siullerpaaq paasinninneq. Taanna qulequtarinikuuaa, taava massakkut Allattami ersinartulersaarutit, qiiaamminartut, qivittulersaarutit, tamakkua tassunga tunnganerusut massakkut pinikuuagut. Ja. Imaakkami kalaallit atuakkiortut pikkoriffiniarugamikku qivittulersaarnerit, taamaakkami? Allanik pikkoriffeqannginnamik? Jo. Imaat unaana Allatta allamik, qanoq, sammiveqartuaannarmat, Allattaqaraangat tamatigut temaqartaramik, inuusuttuuneq, siunissaq, taava massakkut ersinartulersaarutit. Kalaallit Nunaanni ersinartulersaarneq ila qanoq nuannarisorujussuugatsigu nunatsinni. Ja. Taamaammat ersinartulersaarutinut massakkut tunngaveqarput. Maannguaq, inuusuttut peqataarusuttut amerlasimappat? Ilimagisatsinnit ikinnerusimapput. Ja. Arfiniliupput peqataasut, Nialiannguaq peqataasunut ilaavoq. Katillugit arfinillit. Sineriak tamakkingajallugu. Aa. Ja. Taamatut atuakkiorusuttunut pikkorissaanissinni peqataasussanut sunamita piumasaqaatigisarpisiuk? Inuusuttunut piumasaqaatiginikuuarput annerpaamik quppernerit 20-ussasut. Taava tassa imatut taallugu, qanoq, atuagaaraliakkat. Aa. Noveller, ja, taava inersimasunut imaattuusussaagami. Aamma tiu puigorpaa takisuuliaq. Aa, aa. Taavalu tassani ajugaasoq ataasiinnaasussaalluni. Tassa piumasaqaatai allaanerulaarput inersimasunut inuusuttunullu. Aa. Tassa inersimasunut aggustimi ingerlatissavarsi. Taassuma ajugaasup saqqummersitsinissani qulakkeereerpaa? Aa. Aggustip naanerani tunniussivissaq killeqarpoq. Taamaammat suli naluara kinaassanersoq. Aa. Nialiannguaq, oqaaseqatigiilliorneq uterfigeqqeriarutsigu. Soorlu oqarta attaveqaqatigiittarfinni assigiinngitsuni, oqaannarta Facebookimiluunniit. Inuusuttut allattaasiat malunnartorujussuusarpoq. Nuummiut ilaatigut oqaatsit naanngivillugit allattarput. Immaqa aamma allamiut allatulaaq. Qanoq, oqaaseqatigiilliorneq Facebookimisuunngitsoq oqimaappa? Oqimaarujussuanngilaq. Oqimaarujussuanngilaq. Ja. Illit quppernerit 20-t taakkua allakkakkit sukkavit? Quppernerit 20-t angunikuunngilakka. Aa. Ja. Imaakkami annerpaamik 20-t. Annerpaamik 20-t. Cirka quppernerit tallimanit 20-t tungaanut takissuseqarsinnaallutik. Aa. Taava atisaarniarfimmi susoqarpa? Susoqartitsivit? Taanna nassuiarnialussariga. Kisianni aataaja oqaluttuartuuvoq meeqqamut. Taassuma meeqqap puigukkiussimasaa, tassa aataaja atisaarniarfimmi piginnittuuvoq. Taava inuusaateqarpoq marlunnik. Taava qanormaa. Illoqarfeerujussuarmi atisaarniarfiunngilaq. Aa, aa, okay. Ersinartulersaarutaasussaammat immaqa inuusakasiit taakku. Immaqa naluara. Illit, ja, Stinami illit, atuartarpa atuakkanik? Atuakkanik atuartartorujussuuvoq. Sorliit atuarnerusarpigit? Ja. Oqaatigilluinnarlugit krimit. Aap. Ja. Utoqqaliartuaarninni tassa tamakkua krimikujuit. Ja. Ima ukiut kingulliit suuppinerpoq svenskit krimiliaat pikkugisarpakka. Ja. Allatut ajornaqaaq tassa taamatut imaattoq pensionereerluni, aap, taamatut ingerlanartarpoq. Ja. Maannguaq, taanna Napap ingerlataa Allatta. Ingerlaqqissasutut siunniussimavisiuk? Ja. Kisianni atuakkiornerinnarmiinngitsoq eqqarsarpunga aamma allanik. Qanoq, eqqumiitsulioriaatsinik allanik aamma eqqarsaateqarpugut. Taanna siunissami takujumaarparput piviusunngussanersoq. Qujanassusia. Nialiannguaq, atuakkiat siulleq qaqugu atuarsinnaanngussavarput? Ukiunaanngitsoq neriuutigivarput. Wow. Suu. Ukiunaanngitsoq. Pissanganaq. Suu. Ja. Aamma napakkunninngaanneerluni nuannissaaq. Ja. Taamatut suliniut inernilik takusinnaallugu. Ja. Pissanganartorujussuuvoq. Ja. Maannguaq Rosing, Nialiannguaq Simigarlu, qujanarujussuaq unnuk manna pulaarsinnaagatsigut. Nuanneq. Uagut, ja, qujanaq. Ja, tassa pulaartugut nikuikkamik. Narsami pinaveersaartitsinermut sulineq massakkut saassavarput. Oqaloqatigissagatsigu Vittus Nielsen, Narsami Majoriap ataani sullivimmik sammisassaqartitsivittut atukkamik ingerlatsisoq. Namminerlu sanasutut ilinniagalik. Haluu Vittus. Haluu. Haluu. Narsami sila qanoq ippa siullermik? Ullumikkut tulleriit silaginnikooriarluta kiisami, aamma siallillattaalaaratta pitsaviup aappaatigut ila nuna panernerma aamma pitsaaqutigiinnarpaa siallilaaratta. Vittus aallaqqaasiininni oqaatigaara ippassaq allornerit 21.000-it missaanniit allorsimagitit, sukkassi? Taava imatut aamma tappikani suliffitsinni sammisaqartaratta inuusuttunik, pisuttuartaratta Narsarmiit nalinavianngilaa ilua, Kangerlumi qamunga ilumut aallariarluni Narsarsuup tungaanut, taava taqqamaniikkami ilua maanngaanniit qassit kilometererpiaanerput kisianni ilummut. Taava taqqamanngaanniit pisittaratta maani Narsap tungaanut. Taava ullumikkut takupassippaat 17 kilometer missaani ingerlasimavarput. Taamatut inuusuttut taakkua pingasut ilagalugit. Kakkaak, aja. Pisunnissinni eqqartugaqarpisi imaluunniit pisorusaaginnarlusi eqqissillusi? Naamik, tassa tassani pisuttuarnitsinni oqaloqatigisarpakka qanoq inuusuttuulluni piumassuseqarami aamma qanoq nuannertigisoq illoqarfimmiivinnarnani angalaarneq pisuttuarneq assigiinngitsullu tamakkua takusassarpassuit qanoq nuannerteqartigisoq asimiilaarluni suna tamarmi qimallugu. Aamma tassani soorlu aallaleratta aperigakkit qanoq innersoq soorlu tassami nersornaq angalanissarput soorlu taanna oqanngikkaluarlutit kisianni takusinnaallugit. Kisianni taava pisuttuarnitsinni taamatut eqqartuillattaalaarlutit aperigakkit qanoq misigisimavisi massakkut pisuttuarnitsinni. Kaa nuann, misigis nuann, takusunaaq taamaappoq, suna tamakku assigiinngitsut immitsinnut assorullutalu taava kisianni misigissutitik milik ilumuulluni misigissutitik atorluinnaqqinnaarpaat taanna misigigamikku taamatut allanngorlugu inuttut iluaqutiginnguatsiartorujussuuaat taanna assut. Qujanassusia nuannersimassaaq. Iluatsillugu Signe eqqaaniittunga tungaanut aperilaarusukkaa Vittus, qanoq taasarpaat pinaveersaartittamigulu aamma illit suliaqarpit? Inuusuttut sammillugit. Ja inuusuttut taanna suliffitsinni tassa tamakkuninnga pinaveersaartitsineq aamma pikkorissalaarnikuuvunga assigiinngitsut tamakkua pillugit inuttut. Una suliffipput inuttut inuusuttunut alloriarnissamik ingerlariaqqinnissami sammisaqartitsisuugatta tassani suliffitsinni. Tassa imaappoq inuusuttunnguit makkua 15-ininngaanniit qummut ukiullit taakkua tassa tamakkuninnga sammisaqartinniartarpavut eqqartueqatigalugit assigiinngitsullu tamakkua pillugit. Aap. Suleqateqarpisi? Soorlu imaluunniit aaqqissuunnera qanormitaava ippa? Una tassa aallartinnikuusaa siornaanngorpoq 19-iminngaanniit aallartipparput tassani Sanasat projektimi taallugu. Taava tassanngaanniit kommune Kujalleq suleqatigilluinnarlugu taava aamma Permagreen suleqatigalugu. Taavalu aamma Qaqortup Fondationip Qallunaat Nunaanninngaanniit aamma taakkua pilersaaqataapput taassuma iluani. Taava tassani aallartinnikuuarput tassa Qaqortumi aallartipput, taava kisianni ingerlanermini aamma piviusunngortinniarsimavaat aamma maani qalipakkanik, titartakkanik taanna qanoq ililluta illoqarfinnguarput inuusuttut ilagalugit sammisaqartitsisinnaavugut. Taava tassani sammisaqartissimavarput uagut maani Narsap kaajallariarlugu taava katersortarfik isigilersimavarput unami katersortarfipput ukiorpaalukkasuit pigisarput aamma takujuminarsarlugu nuannersarlugu pigitsigit aamma avataaninngaanniit tikiffigalugu suna tamarmi nuannersiartortutut issagami. Taava inuusuttut tassani suleqatigilluinnarlugit inuusuttuutigut suleqataallutik Heidi Schellmach ilagalugu. Tassani qalipaagugut assigiinngitsut soorlu una taava aperivinga Heidip taama suna arlaatigut qalipallugu suna nuanneraa taava oqarfiginikuuara naamik maani aallartitseqarnikuuvoq aamma psykobloggi aallartikkaluarmat. Taava taakkua qammasissua qalipallugit soorlu bloggiliara taamatut taava tarrarsuutilerlugit tikillugit isigalugu alutornartorujussuugamik. Taava taamaalilluta taanna ingerlalerpoq aallartippoq. Taava qalipareermat kingusinnerusukkut taava taakku aalajangersimapput naamik taanna qalipagaq aamma kusassaqqittariaqarpoq. Tassa naqqani igalaarpassuit taakkua taarsersorparput taava ukioq manna. Tassani taassuma piumasarisimavaa Org Foundationiminngaanniit Istam Atilik qallunaaq taassuma piumasimavaa. Taanna qalipagaq kusanartigisoq, alutornartigisoq, taava taakkua igalaat taarsersorneqarnissaat aamma piumasimallugu. Taava akuersaarsimavugut tassani inuusuttut ilageqqillugit taamatut aap suleqataasinnaavagut tassani taamatut tassa imatut inuusuttunik taamatut suliaqartitsinitsinni iluaqutaasorujussuusarami illoqarfinnguaq taamatut nuannersillugu pissagutsigit inuusuttut suleqataasariaqaramik. Inuusuttut taakkua tapersiillit taamatut aamma nuannarisorujussuamik taamatut ilaanermikkut. Taamaakkami tassinaatut aamma tapersiillunga kuloornikooqa inuusuttut taamatut ingerlaavitsigit taanna tunngavigalugu taamaappoq. Aap. Vittu, taamatut suliaqarlutit takusinnaasarpiuk suliat kinguneqartoq iluaqutaasoq inuusuttaaq akornanni? Inuusut akornanni taakkua oqavissinnaassanngilanga imatut kisianni soorlu oqarluaannarami imatut aserorterisarneri assat tamakkua pinaveersaartinniassagutsigit aamma taanna takisoornikuugatsigit soorlu Maniitsormi aamma ingerlatarinikuugatta ingerlataruaat pilersitsivimmi ingerlallit taamatut inuusuttut sammisaqartittarlugit. Aamma uagut taanna sulaaffigisassanni iluani aamma ingerlaarsimaguuvoq taamatut. Taava inuusuttut tamakkua taamatut sammisaqartarnermikkut illoqarfimmut takutitsigaangat inuusuttut namminneq sanaaminni aamma illoqarfimmut iluanut tapersiilluartarami taamatut taava inuusuttoqatitta immaqa imatut pilluarsimasinnaasarpaat immaqa uagut taakku suliarivarput immaqa arlaatigut qanoq ituunerput iluaqutaasarsimassasoq pinngitsuuinnani. Taanna ilimagi taanna misiginikuuarput aamma taamatut. Aamma taamani aallarteqqaaratta tassani soorlu inuusullivimmi taanna suliffeqarfinnguarput immikkoortortaqarfik ateqarpoq qanga Eskimo Pilsinikoq. Taava tassani tassa inuusullivik aamma inuusuttut namminneq taanna atsernikuuaa taamatut soorlu inuusuttut sulliviat. Aap. Kisianni taaguuteqalertillugu inuusullivik. Tassa tamakkua taamatut ingerlaarusaarput aamma taamanikkut aallarteqqaaratta taamatut sammisaqartarlutik eqqartuinitsigit politiit aamma oqarnikuupput tassinaatut qanoq iluaqutaalluinnartut timatigisut tamakkuninnga sammisaqarnartarnitsigut. Qujanassusia Vittus, Vittus Nielsen sulilluarisi, qujanarsuarlu unnuk manna peqataasinnaagavit, nuanneq tusaallugu tamanna. Qujanarujussuaq taama ilissinnguartuttaqarassi. Qujanarujussuaq. Ja. Illillu. Bye bye. Bye bye. Tassa Narsami pinaveersaartitsineq suli sammissagatsigu Tungutaq oqaloqateqarsimavutit. Aap. Ja. Tassa Narsami ukiorpassuarni pinaveersaartitsinermik suliaqarsimasup Bolette Stenskouvip ilanngutassiami nassuiassavaa Narsami pinaveersaartitsinermik suliaqarnermi aamma suut isiginiarneqartarnersut. Tassa maluginiakkakka malillugu ukiuni kingullerni soorunami ukiorpassuarni pitsaamik siunnersortitut sulivunga. Taamaattumik aamma anguniakkavut assigiinngitsut ingerlanikuupput. Maannakkut takussutissat kingullerpaat. Tassa politiinut nalunaarsuinerani kisitsisit tassani takutippaa Narsami meeqqanik pinerlunniarneq appasinnerpaarneq paamiippoq. Taavalu aamma imminut toqunnissamut eqqarsaateqartoq politiinut saaffiginnittut soqarnani. Taamaattumik suliagut arlaatigut tassani sunniuteqarnikuusimagami kisitsisitigut ersippoq. Pitsaamik siunnersortitut sulissagaanni pinaveersaartumik ataatsimiititaliaq eqqissilluni aalaakaasumik sulinissaa. Tassaniitigut pinaveersaartumik ataatsimiititaliaq qanimut suleqatigisorujussuuarput. Narsamilu qaammatit tamaasa taakkua ataatsimiittarnerminni aamma illoqarfimmut susoqarnersoq malinnaallutillu pigami. Taamaattumik suliassat assigiinngitsut puttallartullu ingerlaannaq iliuuseqarfiginissaat pingaartikkulusarpoq. Taavalu aamma Narsami sulinitsinni pinaveersaartitsineq oqaaseq atorpallaarnagu kisianni pitsaaliuineq oqaaseq atorlugu taavalu aamma peqqinnerulernissamut siuarsaaneq atorlugu suliniutit taakkua ingerlatillugit isumaqarpunga aamma angusagut annertunerussuusut. Narsami una ukiorpaalukasinni suleqatigiinnerput kultureqarneq sunngiffik pitsaaliuineq ataatsimoortillugit sulinitsinni tassaniitigut innuttaasunik susassaqartitsineq isumaqarpunga taanna pingaartorujussuuvoq. Innuttaasut ilorrisimaarpata nuannaarpata aamma kulturekkullu immersorneqartuarpata taamaasilluni aamma pinaveersaartunik annertoorujussuaq tunniunneqartarpoq. Tassa pingaaruteqartikuluuvoq suleqatissarsiortuaannarnissaq aamma suleqateqarneq imaanngilaq uku malittarisassatigut ukua kisimik politeeqarfik atuarfik, napparsimmik kisimik suleqatigisassat. Kisianni innuttaasut tamaasa qiviarlugit illoqarfimmut kikkut nukituppat kikkut aamma suleqatigisinnaavarput taakkua ujartornissaat pingaartikkulusarpoq. Aammalu innuttaasut qanimut tusaasinnaanissaat pisariaqartitaasut sumiippat maluginiartuaannarnissaat taakkua aamma pingaaruteqartikuluuvoq. Taamaattumik pitsaaliuineq taamatut suliaqaraanni ammasuunissaq inuillu tikillugu sullissinistaani pingaartutut isumaqarfigivara. Ja, tassa Bolette Stenskouvimut aammalu ilinnut Tungutaq Larsenimut qujavugut. Unnuk manna Illeq tamaanga killeqarpoq, sisamanngorpat juunip 15-ianni aallakaatitseqqissaagut. Unnuk mannalu qujanaq.